Nitâk thusua ngai haw zosia la bawn chau nitâk pha. Tuni tarik 13, tha thum, March, kum 2025 nikhua in nitâk thusua la ngaikhawm kit hitiu. Kuki Khanglai Lawmpi President hi zing lai Pu Lalpu Kilawng, Imphal Block huap sung ah khuasa zing, hun sawt tak ah pat damlo ziak ah Guwahati ah a la kenkol zing lai chu damdok zo talo in, ei la mual liamsanna chung in KKL General Headquarter in puaknatna thucha a tâklang hi. Office of the Committee on Tribal Unity, CoTU in tuni khua chun Late Lalgothang Singsit lungdamsa vui liamna kin Kuki-Zo Martyr Cemetery mun in a la nei ui. Zia ah chun Kuki-Zo mipite zosia a tam thei pen a chia khawm un, a lungdamsa hi zana nei tak ah vui liam in a um hi. India Supreme Court leh Kangleipak Supreme Court in Kuki land visitna nei ding a hung tung ding tarik 22 March, kum 2025 ni phat leh Supreme Court of India in Lamka sungpi vethâkna nei ding ahi. Zia ni phat chuleh relief thilpiak dawna le nei dingin a kigen hi. Lamka sungpi sung ah dawl lian tak tak ah nasêm khanglai haw thalaw 2000 leh 3000 law hi na het ahi ziakin phamaw a kisa tak zet hi. Mi khenkhat chu zingkal lam dâk 9 am a pat nitâk lam dâk 5 leh dâk 6 chan sêm sek ahi ziakin a kisaipi lawi upa student body haw'n etthâkna nei kit leu chun doi um a kisa tak zet hi. Amau haw thalaw i hisap piak ahi chun ni khat ah 120 leh 150 kikâl law hi in a um hi. Moreh ah in zosia Assam Rifles haw'n KVV haw matdaw ahina ding ah check a bawl ui ti thu het ahi ziakin KVV Kuki Village Volunteer haw chingthei tak cha a la um dingin hetsakna a hung kibawl hi. Dimapur Khuda Village Power House mun ah SBI ATM a sum gu haw chu Dimapur Police haw'n a mandok ui ti thu het in a um hi. A thil gukdo haw chu kichian tak in Police haw'n a gendok pua hi. Kawlle Phaigam gil ah ka kikâptuana a la um kit hi. Muanum tak ah thutut kimu dan in zani tarik 12 March, kum 2025 ni in Phaigam tawh kinaicha um Tamu District huap sung ah NSCN K leh PDF haw nasa tak in a la kikâptua ui. Zia kikâptuana chun mi 30 val thina a tuak un, mi 50 val kisukha hi dan in India Today News kiti khat in a la tâklang hi. Thusuak in a gen bena chun PDF lam haw a kisukha tamzaw hin a gen in, thina tuak le tamzaw hi in a kitâklang hi. NSCN K haw ahileh Thangjing Lingmei tawh mi thum thina tuak hi in a kigen hi. PDF lam ah thite haw lak ah mi bangzat hem i KNA B te haw lak ahiu tin a kigen hi. India Today News thusua hi a mun lam ah umte haw ahiloleh a gei tuam ah um haw hung kisuisak intin, ziaphat chuleh report kim tak ah hung kipe kit ding ahi. Israel in Gaza khawpi sung ah a chutphanau haw a nutsia lo leh Red Sea kibulu zing ding ahi tin Yemen Houthis group haw chun a gen ui. ZRA ZRO min ah letter head mangcha thusua hung bawl Kamlalmun Vaiphei, Chinzahau Vaiphei, zia la thusua hung bawl uh hi phamaw a kisa tak zet hi.